Vo'one ja' jbi Martín Raimundo Hernández, likemon ta paraje Pat'osil. Lavi k'ak'al xkaltike, li kabtele ja' ta jchanubtas kremotik, tsebetik xchi'uk k'oxetik skuenta ak'o xchanik li ak' elav. Ja' k'u cha'al ta kaxlan k'op xkaltike, ja' k'u cha'al teatro. Oy xa sjabilal jutuk jchanoj tal jutuk ti ak' elave, te ijchan ta Casa de la Cultura li' ta jlumaltik Sots'lebe. Entonces yech'o lavi xkaltik une ja' xa vo'on ta jchanubtas ti k'oxetik, kremotik, tsebetik li' ta jlumaltik Sots'leb xkaltike. Lek che', jchi'iltaktik, k'uxi, k'u x'elanik? Me ja' no'ox yechoxuk ya'el? Lavi k'u cha'al ana'oj onox xkaltike, sil u li' ta jnup jk'op jlo'il xchi'uk jun bats'i jchi'iltik li' ta jlumaltik, k'u cha'al jk'opojeletik ta tsotsil, k'u cha'al ana'oj onox xkaltik. Mu yan ta k'ak'al xkaltike. Lavi yoxtoke li'on oyon ta slumal ti Sots'leb xkaltike, li'on oyon ta jlumal, ta jchi'in, ta jnup jk'op jlo'il xkaltik xchi'uk jun jchi'iltik lavi ti ja' sbi ti Martín. Yech'o mu me xa yech'o ta xkalboxuk, malaik me, ka'itik k'usi chal, k'usi tsnop sjol yo'on li jchi'iltike. Bueno, lek che', Maltil, Martín, la k'uxan, me ta jk'optik, me ta kaxlan k'op chana'al belavi, pero kolaval xkaltik ta jchi'in jbatik, ka'itik, jk'el xa k'eluk ta lo'il avi, k'u cha'al xetik, ta kalbot xa onoxe, lo'ilabotej k'u cha'al ti lo'il ta ti jutuk xtaltik li istales k'uxal jlumaltik, k'usi oy xa ti avabtel onox xkaltik, bu ti to ta stojol jlumaltik o ta atojolal onox xkaltik, cha k'usi oy ti bats'i tsots avabtel xkaltik, li apasoj lavi, k'usi oy achanoj. Eso, pues lek oy, Andrés. Kolaval cha'ach'ak tal xkaltik ak'ak'al yo' ta xilo'ilajotik o y chapas ech'el grabar xkaltik. Ja' k'u cha'al chajak' xkaltike, pues vo'one ja' k'u cha'al oy xa sjabilal jchanoj jutuk xkaltik ak' elav ta jk'optike, k'u cha'al teatro xkaltik ta kaxlan k'ope. Bueno, ma'uk ijchan xkaltik ta slikeb, k'u cha'al oy bu xkaltik xilok'otik ech'el ta chan vun, ta muk'tik chan vun xa xkaltike, ma'uk ijchan ti ak' elave xkaltik, ti bats'i vun jchanoje ja' contador público. Contador público. Ja' no'ox k'usi xkaltike, k'alal teon to'ox ta prepae li'och ta talleretik te ta Casa de la Cultura li' ta jlumaltike. Y ak'o me mu jk'an xkaltik, ak'o me ta ba'yi xkaltik mu'ox jk'an xi'och, yu'un ja' ti ak' bail ta k'exlale, ak' elale. Och ka'itik xal ti me'el, mu xa xkaltike, ti totik: mu xavak' aba ta k'exlal, mu xavak' elav yu'un chopol. Mu xa cha'kalo y ch'aba' xtsulel. Yech, okay. Tsots jutuk sk'oplal. Tsots jutuk sk'oplal. Yech ja' to van xkaltik, komo ta paraje likemone, mas to jutuk jamem xchinamik, mu to sna'ik xkaltik, jutuk to cha'ibeik smelol. Yech, ta slikeb xkaltike mu'ox jk'an yu'un ja' ti k'exlal ya'el xka'itike. Y muk' bu nopemotik xkaltik ta epal kristiano chik'opojotik, muk' bu nopemotik xkaltik skotol k'u jpasanantik ta yelav sat epal kristiano xkaltik, muk' bu nopem ta jchi'iltaktik. Yech, ja' mu'ox jk'an o ta slikebe. Pero k'alal ochemon xa ta xchanele, k'alal ibat ti jabil xkaltik, y tey ijchanulan k'usi leklek sba ikile, yu'un lilok' ech'el xkaltik li' ta jmunicipiotik xkaltike, ta jlumaltike, libat ta yan lum. Ay xa kak'kotik ti elav xkaltik ta yan lume, laj kojtikinan yan kristiano, yan jtotik jme'tik. Ja' tey oy xa bu pich'ok tal ko'on xkaltik un, ja' xa bu o leklek sba ikil o xkaltik. Tsatsub tal ko'on, kojtikin xa o yan o kristiano, kojtikin xa o yan lum. Oy xa bu lek xkuxet ko'on ta jmek xa ika'y un, yech'o ti ja' xa mas te nop xka'y une. Chak taje kak'be yipal xkaltik xchanel. Y yech'o un, ja' k'u cha'al lavi xa xkaltik une, yich' xa sa'bel jutuk sk'oplal xkaltik, buy xkaltik xich' ak'el junuk yavil chanubtasel xkaltik ti kremotik, tsebetik, k'oxetik xkaltik skuenta ti ak' elav lavi une. Entonces yech'o vo'one ja' xa yech yatel ko'on xkaltik un. Jna'oj lavi ep buch'u to kremotik tsebetik ta xi'ik, chk'exavik. Ja' yechik xkaltik. Jna'oj ti ep buch'u yechik lavi k'u cha'al yechon to'ox ti vo'ne xkaltik uke, mu sk'an xlok'ik, mu sk'an bu xbatik nan xkaltik, ak'o me tsk'anik, pero komo oy k'exlale ja' mu stak' un. Ja' o ba'ok noxtok tajon. Yech, yech, ja' yech aba'ok ta, ja' o bu oy te tsots yilel noxtok aba'ok, k'u cha'al chaval xa, totil me'iletik lavie. Mu bu nopem xa'ik xkaltike, mu skoltaik lok'el ti skremike ti stsebike. Yu'un ja' ti ali ja' k'u cha'al chaval xa jlikel bane, yu'un o bu oy xa ta jk'antik xa tojel ta ora xkaltik. Tak'in xa yatel ko'ontik xa xkaltike. Entonces ja' o bu oy te sjelemal xkaltik, ja' ta jk'an xkaltik. Ak'o sk'elik ti kremotik tsebetik xkaltike, ak'o xchanik bayuk, ak'o xch'ayik ti xi'ele ti k'exlale. Jna'oj le' ech'el une me kuch yu'unike, me ts'ik yu'unik xkaltike. Oy bu ta xvik' o satik, o bu ta xp'ijubik o. Ja' k'u cha'al xkalbone, mu to xk'an ta slikebe. Y lavi une oy xa bu oy xkaltik ta jtatik xa o jutuk koltael skuenta ta jchanubtastik xa ti kremotik tsebetik k'oxetik xkaltik li' ta jlumaltik une. Lek, ali k'u cha'al chaval ti ya bal xa k'u cha'al, bueno, li vo'ote. Tsatsub xa jutuk ti avo'one, mu xa k'u cha'al k'exav o k'etotey to'na jutuk porque k'exlale mo'ox ta ch'ayel nak'el ech'el yu'un ti me bal cha'al yo'tik me batik me chanmun ask'exemin ch'ab axch'ulel. Ali k'usi ta yatel ko'on ta jak'bot, k'usi o ta jk'an ta xka'ibe smelol, ja' k'u cha'al chaval, chachanubtasman xkaltik. Chachanubtasman o chata xakoltael xkaltik. Chap'ijubtasman xkaltik, chap'ijubtas ta ak' elav ti krem ti tseb xkaltike. Pero ¿k'usi o yatel ti avo'onik xkaltike, k'usi li chal alo'il xkaltike, k'usi chalo'iltaik li ta chachanike, k'usi chalo'iltaik? K'usi yatel ko'on xkaltike, yu'un ta jk'an ak'o tsatsubuk yo'onik ti kremotike tsebetike, mu xi'ik, mu xk'exavik xkaltik. Buy xlok'ik ech'el, me batik ta chanmun, me batik ta sa' abtel, buyuk xkaltik batikuke, yu'un mu xi'ikuk, mu xk'exavik xkaltik, yu'un ak'o p'ijubikuk xkaltik jtos. Ta li otro jtos noxtoke, yu'un ja' ta jk'an ta xkak'tikotik ta ilel ta ak' elave. Ja' ta jk'an ta xkak'tikotik ta ilel li jbats'i k'optik xkaltik, k'u cha'al slumal sots'lebe, ja' k'u cha'al tsotsil xkaltike. Ja' ta jk'an ta xkak'tikotik ta ilel. Vo'otik xkaltik como slumal sots'leb nakalotik xkaltike che'e, oy xkaltik ep k'usi na'bilotik o, k'u yu'un ti jsots'lebotike, k'u yu'un ja' ti k'u cha'al kunen pok'il k'u'iltike. Li jk'optike van, ja' xkaltik ta jk'ankotik xkak'tikotik ta ilel li jk'optike, li jk'u'tike ta ak' elav une. Ali k'usi, oy laj jk'el la vita, axkal ta Facebook ta kaxlan k'ope. K'u cha'al oy amuy ikil jun chib video, oy chavak'ik ti elav o chachanulanik xkaltik yo' chavak'ik ti elave. K'u cha'al oy ti alo'il xkaltik, chalo'ilta jutuk xkaltik, k'u cha'al oy ali k'u yan stalel xkuxlej ti jchop jnaklom xkaltik, jun vinik jun ants xkaltike. O k'u cha'al ali oy ikil xkaltik, k'u cha'al o ta jun video, k'u cha'al oy ta xkaltik ta kaxlan k'ope, ja' ti oy to syu'el smantal ti vinik xkaltike. Me o ta yatel avo'onik xkaltik chavak'ik iluk xkaltik, chanopbeik sk'oplal k'u cha'al ti syu'el smantal to ti vinik, ja' naka to ti k'opik k'u cha'al xkaltik, ja' ti machismo. Pero ¿o sk'oplal avu'unik xkaltik, o tsots avu'unik sk'oplal, k'usitik o me tsots sk'oplal, k'usi x-elan chalo'iltaik, k'usi x-elan stik sk'oplal batel avu'unik? Muk' k'usi xkaltik ti bats'i solel tsots k'usi ta smelolal xkaltik ta jujun ti ak' elav ta jpastikotike. Le' xkaltike no'ox ja' sk'elobil xkaltik, ja' k'u cha'al chaval avil ta jun videoe. Ja' te xa ta jnoptik vo'otik jujuntal o te tsnop jujuntal ti jchi'iltaktik buch'u staik ta ilel li elav chkak'tikotik ta ilele, me lek o me chopol. Ja' o bu tey ta bak' o xkaltik jutuk ti jnopbentike. Li k'u cha'al oy jun xa ak' elav jmeltsantikotike, ja' k'u cha'al chaval xa jlikel bane, ti smelol xkaltike yu'un ti kak'ot ta ilel yu'un oy jchop jnaklej xkaltik. Ti vinike yu'un ja' ali toj lek xuch' pox, toj amal xyakub. Toj amal yakubel, pero k'usi une, ma'uk no'ox tuk'il yakubel un, toj amal ali sa' k'op, toj amal xmajvan, abol sba xcha'le, toj majil ti snup xchi'ile, ti xch'amaltake. Entonces ja' o bu oy tey, pues, ja' k'u cha'al chaval xa jlikel bane, mu ono'ox naka lek y mu oy naka chopol. Ep ta tosotik xkaltik li avi k'ak'alotik xkaltike, entonces jna'ojtik ti o to ono'ox bu oy nom sta xkaltike, ja' no'ox ti mu jna' jbatik xkaltike. Y jlikeluk buy jnuptik ti paltae, bu oy x-och ti pukuj ta joltike, yu'un o nan bu yechotik le' ok'ob cha'ej, mu jna' jbatik pues. Yech'o ja' tey cha oy, oy nom chi'iletik xkaltik, ba indike matilek yo'onik ka k'usi be ti me yu' ja' isuke une. Yu'un k'u cha'al vinik o me ants xkaltik, ta k'an ta jnoptik o k'an ta jviktik satike, k'an ta jk'el stalel k'u cha'al chavale. Pero k'usi o yan ta ja' to stoke, ja' k'u cha'al chapas xkaltik, chavak' ti chanvun. O much'u chkoltaot, o bu nitil tzakalot xkaltik ti o chavich' koltael. Li' xkaltik li buy nitil tzakal xkaltik, ti buy ali talem xkaltik jutuk ti mantal yo' ti ta jchanubtasotik kremotik tsebetik li' ta jlumaltike, ja' k'u cha'al Secretaría de Cultura sbi xkaltik ta kaxlank'op xkaltike. Lavi xkaltik ak'ale, yu'un ja' k'u cha'al lo'iltatik xa jlikel ban xkaltike, muk' bu mas nopem xka'etik che'. Entonces ti yu'eletike yu'un ja' tsk'anik xkaltik ak'o p'ijubikuk, ak'o xchanik ech'el xkaltik ti artes xkaltik ta kaxlank'op xkaltike. Jna'otik ti artese oy ep ta tos, oy pintura, oy música, k'u cha'al xchanik stijel son xkaltik ti jlome. Y li' ta jlumaltik xkaltik une, ja' sk'anik y ja' yech sk'anoj xkaltik ti ak'o xchanik li teatro li k'oxetik xkaltik ti yu'eletik une, ja' yech xkaltik. Lavak' xkaltik chanun lavi ti oy k'u cha'al jna'otik lavi ono'ox ti chamel xkaltike, mu jna' me k'u xa'elan avil xkaltik vo'ot ti k'u cha'al jchanubtasvanejot. Ti k'ox krem tsebetik xkaltik chachanubtas xkaltik ta teatro, ak'elav k'u cha'al chavale, k'u xa'elan avil vo'ot xkaltike, k'u xa'elan abtej, me oy jel o jutuk k'u chavak' ti chanun xkaltik, oy ta chanubtasvane o me sta ono'ox chavak'. Ep ijel o ta jmoj, ep ijel o ta jmoj k'u cha'al ono'ox bu xkiltik xkaltik ta skotol abtelal. Ep ijel o hasta k'u cha'al xkaltik li abtel schanubtasel xkaltik ti kremotik, tsebetik, k'oxetik ta ak'elav, ijel o no'ox tok, y mu xa xi'ak'batkotik xkaltik ak'o jchanubtaskotik ta junuk salón ti o buy xkaltik nopol ta jk'elbe jba jsatik, nopol ta jchi'in jbatik ta lo'il xchu'uke ta jtsob jbatik xkaltike, mu x-ak'e yech. Mu x-ak'e yech, entonces vo'on xkaltik ta k'usi no'ox li'albatikotik tale, yu'un ta nom xa no'ox chachanubtasvanik, tunesik ti internete, xi xkaltik. Ja' xa no'ox k'u cha'al naka ta celular, ta computadora, ja' k'u cha'al ta en línea chalbeik li kaxlank'op xkaltik, muk' bu ta jk'el jbatik nopol xkaltik, naka xa no'ox ta celular, ta jujuntal ta snaik. Muk' bu tojobaj yech li' ta jlumaltike. Ta melel yech aval, iyoch, inel o tajmoj xkaltik ti chanune. K'ajam xa no'ox jun cha'vo' xkaltik, pero ma'uk ono'ox ta en línea k'u cha'al tsk'anik ti yu'eletike. Yu'un no'ox ja' xa no'ox k'usi jpas xkaltik ja' ti ech' jabil taj xkaltik une. K'usi no'ox jpas xkaltike, ja' ba kak'be yabtel ti ta snaik li buch'u no'ox tsk'an to yo'on ta xchan k'u xchan xkaltike. Ja' no'ox ti k'u cha'al ech' jabil taj kala, komo ta na ta na xa no'oxe, ma'uk xa li ak'elav yich' chanele. Ja' xa no'ox k'u cha'al smeltsanik che' sdibujoik, k'usi la tsnopik xkaltik ti xe'lan talem chamele, ak'o la smeltsanik ech'el, ak'o la slok'taik ech'el ta vun, mi ta cartón o k'usi xkaltik, setz'uk k'usi xa spasik ech'el no'ox tok. Ja' xa no'ox yech yich' pasel ti ech' tal jabil xkaltik, naka ta na ta na xa no'ox ay jsa', pero jayvo' xa no'ox un, mu xa bu ep istsob sba tajmek y muk' bu tojobaj ta melel k'u cha'al li' to y jna'otik. Ja' no'ox muk' bu ta xul sjol yech yu'eletike. Mu ono'ox tojobaj, ke jna'otik ti li' toe mu skotoluk ti cristiano oy xa ti sinternet ta snae. Y mu skotoluk no'ox tok sna'ik xkaltik, mu xch'ay o nan stiempoik cha'ik no'ox tok ak'o xa xapasbe reunión ta en línea k'u cha'al tsk'anik ti yu'eletike. Mu xch'ay o stiempoik nan cha'ik jlom no'ox toke, porke ja' ti ma'uk yech nopem xa'ik ti kremotik tsebetike, chuk ti totil me'il nan no'ox toke, porke oy jlom xa totil me'il xkaltik chopol nan chilik o, ja' ti yan o xkaltik yu'une, abtelik nopem xa'ik o no'ox tok nane. Ali bueno, bats'i ep xan k'usi chka'i laj jlo'iltatik. Ali lik xa jmaktik jutuk, potik jutuk, komo ti jlo'il xkaltik, k'u cha'al oy chaval xkaltik, k'u cha'al oy xa li avak'oj iluk ti junuk ti elav xkaltik, junuk obra, k'u cha'al obra de teatro k'u cha'al ta kaxlan k'ope. K'u oy xa, bu oy mas xa oy avak'oj iluk xkaltike, k'usi oy smelol, k'usi oy sk'oplal? Li ba'i to'ox ijchantikotik ja' xa li ech' jabil xae, ja' k'u cha'al kaltik xa jlikel bane li jchop jnaklomal li vinike, ama' uch' pox xkaltik jkoj tan, li otro jkoj noxtoke ja' ach' to ikak'tikotik ta ilel. Ja' sbi li elav xkaltik kak'kotike li jch'uleltik jchanultik li sbi xkaltike. K'usi sk'an chal xkaltik, ja' kak'kotik ta ilel. Jna' me van xava'i vo'ot xkaltik k'u cha'al ti xch'unbenal ku'untik li' ta jlumaltik xkaltik, ti vo'otik xkaltik k'u cha'al cristiano, ma'uk tojol cristianootik sino ke oy jchanultik, xi ti k'op xkaltike. Oy jvayijeltik, ja' xkaltik kak'kotik jutuk ta ilel taj xkaltik une. Yu'un ta jchaptik jp'el cha'p'eluk yu'un melol lo'il ti xkaltik li ti bu ti teatro kak' ta ilel xkaltik taje, yu'un oy jun vinik xkaltik. Toj ono'ox lek xuch' pox xkaltik, toj xch'ay sba, toj ali yikta sba ta jmo', mu xa sk'an lek x'abtej. Y yu'un muy kajtsaj yil, mu xa sk'an, mu xa k'u xu' stak' cha'i ta jmo', solel sten sba, sjip sba xkaltik un. Entonces chak taj ista o chamel un y ipaj o xkaltik un. Ja' no'ox k'u cha'al xkaltik o nopem xka'tik vo'otik li' ta jsa'tik ilole. K'usi van chak cha'e xkal, jsa'betik ilol o xichiotik xkaltik. Naka ilol jna'tik, entonces ja' yech isa'beik yaj'ilol xkaltik ti jun vinik taje. Entonces ti j'ilole yal xkaltik un: Mu k'usi, yu'un vo'ot ajip aba, aten aba atuk. Y ja' yech ti avunen chanule, la avunen talele, yu'un oy buy jipel lok'el, tenel lok'el ta ti buy chabibil xkaltike. Y vo'ot mu xa xak'an xach'i, xak'opoj chka'i, x'utat xkaltik yu'un j'ilol ti tane. Entonces ja' yech jutuk smelol xkaltik, entonces te yich' ak'el ta ilel ti mu stak' jch'ay jbatik ta yech, ta mu yechuk xkaltik, y vo'otik li' talem ta sba balamile yu'un ja' ti ma'uk ku'un jbatik xkaltike. Ma'uk ku'un jbatik, oy kajvaltik, oy buch'u chisk'elotik, chistuk'ulanotik xkaltik k'u cha'al ox xka'itik k'op lo'ile. Li k'usi k'alal ava'iik iluk xkaltik a lo'il te k'u cha'al ti jchanultik o ti jvayijeltik, oy xkaltik jujuntal vo'otik snakanotik ta jkuxlejaltike, k'u x'elan iya'ibik smelol ti tsebetike, ti kremotike. Mi oy xa ono'ox ya'iojbik smelol o me jlome ch'abal ya'iojbik smelol, o me sna'ojik ono'ox ti alabalbik jchanultik o jvayijeltik, o ya'ibik smelol ta ora, o me ya sa'bik to sk'oplal, o me tey to. Oy ono'ox buch'u sna'ojik xa y oy buch'u ch'abal to ono'ox, ja' ch'abal to ono'ox. Ch'ayem xa'ik o a lo mejor mu xa buch'u albat ta snaik, porke oy xa ch'ayem yech chava'i ti lo'il xkaltik une. Chlik xa yochuk yip y ep xa noxtok mu jna'tik chava'i sa'el ti j'ilol avie, jset'uk xa k'usi chamel jset'uk jtatike, naka xa ta doktor chibatik chava'i xkaltike. Oy xa buy ta xkiktatik ti j'ilol xkaltike. Entonces ja' xa o bu tey chnel o, chtsuts o xkaltik sk'oplal ti jtaleltike, ti jchanultik k'u cha'al xkaltik. Chavali oy xa ta xkik' ya labanel jlom xkaltik ti j'ilol xkaltike, yu'un k'ama' tsk'an tsti' kaxlan, xi ti. K'un tal k'un chnel yech'el, chben yech'el ti jnopetike, pero mu k'u xkutik, ayet xk'ot o ta nopel ox tuke, yu'un ja' ayet nopol stalel skuxlejal ti jlumaltike. Bueno, pues. Na' me oy to k'usi yan chaval. Oy, ja' no'ox ta jk'an xkaltik me este oy buch'u oy yech sjol yo'on, tsk'an ta x'och to tal xchanik ti tsebetik kremotike. Xu' xtalik, xu' xtal stsak sbiik, me k'oxetikuk, me kremotik, me tsebetik. Jamal ti' na, xu' buch'uuk taluk stsak sbi me tsk'an xchanik ti teatroe, ti ak' elave, xu' xtalik. Lek, bats'i kolaval che'e, y kolaval xkaltik, ta jk'an ta xkalbe kolaval xkaltik ti yav. Mo chak'an chauch'bajik, chave'ik, xtal akux avo'onik jlikeluk li' to ta Garden Snacks y Bar sbi ta kaxlan k'op o me ta ingles, mu jna' k'u to sukajate, jelem ja' mi chike mo chak'anike, stak' la, stak' la me xtal avula'anik li' ta slumal yosilal ti Sots'lebe. Y ja' no'ox yech che'e, jchi'iltaktik, bats'i kolavalik mo te yak'elik, anupik ti jlo'iltik lavi k'u cha'al ta jlikes vanob sk'oplal sil sil xkaltik xchi'uk jun jchi'iltik xkaltike. Na' k'u x'elan avilik, me lek me chopol, stak' te xak'elik, xalabanik, xalabtay jutuk ti k'u x'elan ti jlo'iltike, yu'un ja' no'ox ta jk'an xkaltik ti xka'i k'u x'elan avilik xkaltik ti jlo'iltike. Y k'u cha'al chkalboxuk onoxe, li' to me kechem akat chkom sk'oplal li jlo'iltike.